Kin đaư ꞌcọ ꞌchí ꞌhế. Mết ꞌhứng sia ꞌnị ꞌnớ. Chứ ꞌmí kin đaư kin ké ꞌnị, ꞌmí ꞌnặn ꞌhại ꞌmá ổ. Dưa khé ꞌmá ꞌnọng ꞌnị. ꞌLẹo ꞌnị. Pay ꞌmá ꞌnị. Chứ thẳng ꞌmá ꞌcốn. Sau à, ꞌmặc phua sau ꞌvắn đỏng dám ꞌchí ꞌhội ꞌquá. Tép ꞌnớ. Chứ ꞌdệt ꞌva ꞌsịn ꞌmá ꞌnị, ꞌpá sét ꞌpá ꞌhó ꞌsịn ꞌmá ꞌnị à. Bang ꞌmá ꞌnị à, ꞌnị ꞌdệt ꞌnị à. ꞌChí ꞌva ꞌnéo ꞌnị à. Dô, ta ꞌnị ꞌnớ. ꞌMá ꞌnọ thẳng đón, ta ꞌhụ ꞌmưa ꞌlẹo. Ăn ꞌcứ ꞌnặn, ꞌchí tớt pét ꞌchớ, ꞌcọ ꞌchớ ꞌlẹo. Ăn ꞌmứng ꞌdệt ꞌchí săng ꞌlẹo, ꞌmứng ꞌva săng ꞌlẹo, ꞌmứng ꞌtố, ꞌcọ ꞌnặn, ꞌtố sắp phả ꞌnị. ꞌMứng ꞌva ꞌnặn. ꞌVa phaư ꞌmí ꞌhại ꞌtố sắp phả ꞌnị, ꞌnọng ꞌvắng ꞌvắng ꞌlẹo, ꞌhế ꞌva ꞌsịn ꞌnọi ꞌmá đi. ꞌTố sắp phả ꞌnị. ꞌMắn ꞌchớ ꞌnặn ꞌmứng ꞌnị, ꞌmứng ꞌtố sắp phả ꞌnị, ꞌcọ ꞌcứ căn ꞌí ꞌhại pên ꞌnăng phả ꞌna, ꞌchá ꞌhế ꞌnị ꞌva. ꞌMắn ꞌchớ ꞌnặn ꞌmứng ꞌtố sắp phả ꞌnị. ꞌMắn ꞌva, ꞌmắn ꞌchớ ꞌí ꞌhại, ꞌmứng ꞌtố sắp. Dú, ꞌcọ dú. Ú, ꞌlẹo. ꞌNhá ꞌmắn ꞌchớ ꞌtố cai, cai ꞌmen ꞌnị ꞌtố ꞌí ꞌnọ. Tón ꞌmá ꞌlẹo. Tát đi, ꞌlạp lăng ꞌlới, ꞌmen ꞌva ꞌmắn ꞌnặn ꞌtố, mết cứ đi. ꞌMắn ꞌtố ꞌnặn ꞌtẹ, pên ꞌcọ ꞌlới, đi chaư ꞌcọ ꞌlới. ꞌMứng ꞌva, ổ ꞌpọ dú. Hả ơi, ꞌhế ꞌngai ꞌcọ ꞌnọng. ꞌPa ꞌna ꞌpa ꞌlố ꞌmắn ꞌchí đi ꞌhại ꞌcọ ꞌnọng ꞌcọ ꞌva ꞌmen đi ꞌhại. ꞌNọng ꞌchí ꞌva hảư ꞌmứng ꞌtẹ ꞌchí ꞌmen, ꞌkhạy ꞌmứng ꞌchí ta ꞌmá ꞌva hảư ꞌnọng ꞌnị. Chảu ꞌtẹ ꞌchọ ꞌnọng ꞌva hảư ꞌmứng ꞌnị, ꞌkhạy ꞌmứng ꞌnị. Dản ꞌhọi ꞌchí đi, khé điện ꞌmá ꞌva hảư ꞌnọng ꞌquá ꞌkhạy ꞌnạ. ꞌMưa ꞌva khé điện, ꞌlẹo thôi ꞌlẹo ăn, ꞌhứ ꞌmưa ꞌmắn ꞌhua ꞌnặn ꞌcọ ổ căn, đi căn ꞌnớ ꞌlẹo, ổ ꞌtố căn ꞌnớ ꞌlẹo, đi căn ꞌnớ ꞌlẹo ꞌmứng ꞌtẹ. ꞌMắn ꞌmen ꞌva hên có ꞌmạy, ꞌmứng ꞌtố sắp có ꞌmạy, hên có tók, ꞌtố sắp có tók, hên có ꞌcốn. Có ꞌlẹo ꞌcốn, hên ꞌmứng ꞌtố sắp mết, ꞌtố sắp mết lăm. ꞌMắn ꞌtố ꞌva, ôi, báu ꞌva đi, ꞌnớ. Cói, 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 ꞌmứng cói, cói ꞌí ơi. ꞋI ꞌtẹ ꞌnọng ꞌpi ꞌló, ꞌcú ứt thôi ꞌí ơi. ꞋI ꞌlẹo ꞌnọng ứt lai ꞌhế ꞌcú ꞌtố ꞌchạ ꞌhế ꞌmứng é ꞌmá ꞌva ꞌnớ ꞌló ꞌva, ꞌsúk ꞌcú ꞌmá ꞌva. ꞋI ꞌcú ꞌtố sắp dú ꞌtố ꞌmen ꞌhọi ꞌí ơi, ꞌlẹo ổ căn ꞌlẹo. ꞌLẹo ꞌva ꞌva ꞌlẹo, ꞌnọng ꞌpi ꞌnạ, ꞌnhá hả, ꞌnhá mong. ꞌCọ ꞌhế ꞌmá ꞌcứ ꞌhướn ꞌcứ dảo cá phua cá ꞌmía. Nhẳn đám nhẳn sia. ꞌCắn su khé điện ꞌmá ổ căn ꞌnặn ổ đi ổ ꞌnọng sun. Khé điện pay khé điện ꞌmá su ꞌngá ổ su ꞌmự. ꞌNọng ăn ꞌnhắng đi ơ ꞌmá ꞌmá ꞌnạ. ꞌMứng ꞌchí ꞌphắng đi ơ ꞌmá ꞌnạ. Chả ꞌcú ꞌphắng ăn khay đi ơ ꞌmá ꞌmứng ꞌphắng ꞌnạ. Khay, khay. Ổ ꞌvắn ꞌlẹo ổ ꞌvắn ổ ꞌló ꞌmá ổ ꞌvắn ổ. ꞌLuống phủ ꞌluống ꞌcốn ổ, ꞌnhá ꞌpi ꞌnhá ꞌnọng ꞌnị ꞌmứng đi ꞌnớ. Ổ phua ꞌmứng ꞌtẹ. Ăn ổ ꞌluống phủ ꞌluống ꞌcốn ăn, ổ ꞌluống phủ ꞌluống ꞌcốn ăn, ổ ꞌlạp ổ ꞌsuôn ăn, ổ ꞌsịn ăn. Hê ꞌva ngắm ꞌhọt à, ꞌva ngắm ꞌhọt ꞌchí ổ ꞌsịn ăn, ổ ꞌluống phủ ꞌluống ꞌcốn ăn. Ăn ổ ꞌnọng ổ ꞌpi ꞌmứng ꞌnạ. Pay ổ săng ꞌsịn ꞌlế. ꞌNọng ꞌcọ ꞌva ꞌlẹo, ꞌva ổ ꞌlẹo ổ đi, ổ tón nả, ổ tón ta, ꞌchí ꞌlạp ꞌpa ꞌlạp ꞌmá ta săng ꞌlế. ꞌNọng au mai đi ơ ꞌmá ꞌmí ꞌló ꞌva ꞌchí ꞌmá khay hả ꞌmá, ꞌmứng ꞌphắng ăn. Dản ꞌmứng ꞌnạ ꞌhại ꞌcốn ꞌhới, dản ꞌmứng báu ꞌmí nả ổ ꞌcốn ꞌhới. ꞌChí khay ꞌhế ꞌmứng ꞌphắng ꞌnạ. Hại ꞌmá, hại ꞌchạ, ꞌchí ꞌnạ hại ꞌmá ꞌnạ. ꞌMá ꞌmứng ꞌchạ ꞌhới ꞌmá, ꞌnị ꞌchí ꞌmá ꞌviạk ꞌchạ, ꞌnọ ꞌchí ꞌmá phua ꞌmá, ꞌnọi ꞌnọi, ꞌchí ꞌmá ꞌcốn kẻ ꞌnọ. ꞌChí ꞌmá phua ꞌmá ꞌnị, ꞌmá ꞌchí ꞌmá. Ôi, hả ơi, hả ơi, ꞌtẹ hên ꞌmứng ꞌnị. ꞌMá ꞌmen ꞌmứng hả phản hại ꞌlẹo ꞌnị ꞌnạ, ꞌmứng ꞌnị ꞌnạ, hê pên ꞌsịn, hê pên đa pên đông ꞌcọ ꞌva ꞌnị. Ổ đi, ổ chăn ꞌlẹo. ꞌNọng ꞌpi ꞌnạ, khỏi ꞌcốn khay ꞌmứng ꞌchí ꞌmá ꞌdệt ꞌsị au ꞌmá ơi. ꞌMứng ꞌmá pên ꞌcốn ꞌva ꞌí thái ꞌquá, ꞌmứng ngắm ꞌmứng đi chăn ꞌnị. ꞌMứng ngắm ꞌmứng ưng ꞌchí pên ꞌsị đi hua chaư ꞌmứng ꞌnị ꞌnạ, ꞌmứng ꞌcọ ꞌnhá áp ꞌchí hua chaư ꞌnị đảy. ꞌLẹo ổ ꞌlẹo hê ꞌva ꞌviạk ꞌnọng ꞌviạk ꞌpi ꞌnạ, khay khỏi ꞌcốn ꞌmứng ꞌmá ꞌpá ꞌsịn ꞌsạ ꞌnọng ꞌmá ꞌtẹ. ꞌNọng ꞌdệt đi ꞌlẹo ꞌlế, ꞌnọng báu ꞌmặc ꞌhại, ꞌcọ chắng hê ổ đi ꞌmứng ꞌhới đé. Cá phua cá ꞌmía ổ đi, ꞌnọng chắng ổ đi đé, ꞌva chắng phủ ứn ꞌmắn. ꞌChí ꞌnắn nháư ꞌlẹo ꞌhịn. ꞌNọng ꞌnọi chăn ꞌdệt ꞌnắn ꞌdệt ꞌhại ꞌhịn ꞌnớ, ꞌnọng chắng ổ đi ꞌmứng ꞌhới đé, khay khỏi ꞌcốn ꞌmứng ꞌmá ꞌva ꞌsịn hảư ꞌnọng ꞌmá ꞌtẹ. Báu ꞌchư ꞌnọng ꞌdệt ꞌhại ꞌcọ đé, ꞌnọng ꞌva đi ꞌtố đi ꞌhới đé ꞌí đé. ꞌVa hả, ꞌmứng ꞌmá ꞌva ꞌsịn ꞌmá ꞌhế ꞌchương ꞌdệt ꞌmá ꞌtẹ. ꞋI ꞌtẹ, ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí ꞌcốn ăn ꞌhại au ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌlẹo ꞌnị ꞌnạ, ꞌmứng ꞌcọ ꞌphắng ꞌcọ. Ăn đi chăn ꞌnị, ꞌmứng ꞌpá, ꞌmứng ngắm ꞌmứng đi chăn ꞌnị, ꞌchí ꞌmá ꞌdệt ꞌnị, ꞌchí ꞌmá ꞌmặc hăng ꞌnọng sun đé. ꞌChí au ꞌtố săng ꞌmắn đé. ꞌHướn ꞌmắn hả ꞌmí ꞌngớn ꞌmắn ꞌnạ ꞌo. Đu ꞌmắn ꞌcọ ꞌmí đu ꞌmắn, ꞌmía ꞌcọ ꞌmí ꞌmía ꞌmắn ꞌnạ ꞌo. Khay ꞌmứng khả ꞌmí ꞌngớn ꞌmí dao ꞌo. Phua ꞌnọng khả ꞌmí ꞌngớn ꞌmí dao, ꞌmí đu ꞌmí ꞌmía ꞌnạ, ꞌchí ꞌmá ꞌmặc hăng ꞌmắn đé. ꞌMứng ꞌchí ꞌmặc ꞌquan ꞌcọ pay ꞌmặc ꞌcốn ứn, ꞌcốn ꞌmí phải ꞌmí ꞌngớn ê ꞌnị, ꞌmứng ꞌchí ꞌmá ꞌmặc hăng ꞌmắn, chảu hăng ꞌmắn ꞌnị, ꞌmặc hăng ꞌmắn ꞌnị. ꞌCốn ꞌdệt ꞌhay ꞌdệt ꞌná kin ꞌhới. Pay sáo phải sáo ꞌngớn sáo chảng sáo sê ꞌmá ꞌliệng đu ꞌliệng ꞌmía ꞌnặn ꞌcọ ꞌcốm ꞌnị. ꞌMứng ꞌchí ꞌmá ꞌmặc hăng ꞌmắn ꞌnị, chảu hăng ꞌmắn ꞌnị ꞌlẹo ꞌnị. ꞌMứng sai hăng ꞌnị. ꞌCọ chăn ꞌcọ khăn ꞌhứ sau ꞌchí đảy ꞌhại ꞌva ꞌhại phua ꞌcốn. ꞌMá ꞌmặc hăng ꞌmắn ꞌnị. ꞌChí ꞌmặc căn ꞌmặc ꞌcốn ꞌmí phải ꞌmí ꞌngớn, ꞌcốn căn báu ꞌcọ ꞌquá ꞌnị, ꞌmí phải ꞌmí ꞌngớn ế ꞌnạ. ꞌChí ꞌmá ꞌmặc hăng ꞌmắn ꞌlế, ꞌchí au ꞌto săng ꞌmắn ꞌnị. ꞌLụk ꞌmía ꞌnhắng báu ꞌcốm ꞌnạ, ꞌcốm cá ꞌmí cá ꞌcứa ꞌnhắng báu ꞌcốm ꞌnạ, ꞌchí ꞌmá ꞌmặc hăng ꞌmắn ꞌlế. Ăn ꞌmá ꞌcọ ꞌmá căn, ăn ꞌmá căn, ꞌmá ꞌcọ ꞌhụ hua chaư, ꞌmí ꞌcọ ꞌmá ꞌcọ ꞌhụ hua chaư, ꞌmí ꞌhụ ꞌnọ, ꞌính ꞌnọ ꞌmứng, ꞌính ꞌnọ cắp phua ꞌmứng ꞌhụ, ꞌchu ꞌquái ꞌnọ ꞌchu ꞌquái ꞌnọ ꞌnớ. Khăn ꞌnị ꞌén tả ꞌnớ, ꞌhặc ꞌkhék ꞌmá chaư, ꞌmí ꞌmá ꞌcọ ꞌnhắng ꞌcáng, ꞌmứng ꞌmặc ꞌtẹ ꞌlới. ꞌMứng ꞌmặc ꞌcọ ꞌmặc phua ꞌmí ꞌtưa, ꞌmứng ꞌmặc ꞌtẹ ꞌnớ. ꞌMá ꞌcọ ꞌmặc, ꞌmí ꞌtưa ꞌmặc ꞌtẹ ꞌmặc phua ꞌmứng ꞌmặc, ꞌmặc phua ꞌmí ꞌtẹ ꞌcọ ꞌnị ꞌlẹo. Nhất ꞌcú té, ꞌcú cuông cà ꞌhại, ꞌcú ꞌmặc ꞌdệt pay săng. Chắng ꞌmặc khé tham ꞌmứng ꞌhọt ꞌchớ. Khé ꞌlẹo, khé tôm khỉ ꞌlẹo, ꞌmứng ꞌcọ tham ꞌmạy. Nhất thưa tham ꞌmạy. ꞌLẹo ổ đi, ổ chăn căn ꞌlẹo. ꞌCọ bón ꞌmá ꞌcọ ꞌhướn ꞌcọ nảo ꞌlẹo, ꞌcọ pên ꞌmí ꞌlẹo. ꞌLẹo ꞌmứng ngắm ꞌlẹo, ꞌcọ ꞌchí ꞌhẹ. Ngắm hơng, ngắm kén, ꞌcọ cay, ꞌcọ ca đen. ꞌMứng ꞌnị ꞌtẹ, ꞌcọ pên ꞌcốn ꞌquá, ꞌmứng ꞌcọ ꞌcốn ꞌmướng. ꞌChí ꞌmí ꞌcọ cuông ꞌnéo ꞌnớ ꞌhới ꞌnạ. Ôi, ꞌí ơi. Hả ơi, hẻng ơi. Té ꞌcú pên ꞌcốn ꞌmá ꞌthảu ꞌmá ꞌcơ ꞌhị ꞌnớ, ꞌchí ꞌhẹ ꞌmí ꞌpá ꞌmí khưới ꞌmá ꞌnớ, ꞌcú báu hơng phua ꞌcú sáư phả phaư ꞌnạ. ꞌLẹo ꞌcú ꞌcọ báu đảy pên phả phaư, phua ꞌcú ꞌcọ báu ꞌhế pay ꞌmá phả phaư, báu ꞌmí phả ꞌmá ꞌdệt ꞌnớ ꞌmứng ꞌnị ꞌnạ, báu ꞌmí phả ꞌván ꞌcướng, báu ꞌmí phả ꞌmá ꞌdệt ꞌnớ ꞌmứng ꞌnị ꞌnạ. ꞌMứng ꞌnị ꞌhụ ꞌchắc ác, pên ꞌnọng pên ꞌpi, pên ꞌván pên ꞌphướng, ꞌmứng ꞌdệt sia ꞌva. ꞌHáy ꞌmá ꞌva ꞌhế ꞌmá pên ꞌcọ sa ꞌchớ ꞌhụ ꞌcú ꞌhế ꞌcú ꞌdệt ꞌhại, ꞌcú ngắm ꞌhại, ꞌhế ꞌva ꞌcú hơng đảy, ꞌhịt ꞌmá. ꞌCú báu hơng ꞌto săng ꞌnê. Téng au video khửn ꞌnị, ꞌnọng ꞌnị ꞌcú ꞌcọ hák ngắm ꞌnị ꞌnạ. Cu ꞌcọ hák ꞌnạ ꞌhại ꞌcốn ꞌnạ, ꞌhế hơng, ꞌchí ꞌtố pay ꞌtố ꞌmá ꞌhế ꞌva ꞌhế hơng phua đảy ꞌnị ꞌnạ. Cu ꞌcọ hák ꞌnạ ꞌhại sau, ꞌchí hơng phua ꞌsá sau, cu báu hơng ꞌnê. Hả ơi, hẻng ơi. Sau ꞌpán phua chảu, ổ phua chảu, ꞌnhắng ꞌmuôn ꞌhêng ꞌnạ, ꞌpán sau, sau báu ꞌpán ꞌnặn. ꞌNhắng ngắm ꞌnớ ꞌnạ, ꞌí ꞌmứng ꞌnị ꞌtẹ hả. ꞌDệt báu ꞌdục ꞌdệt báu ꞌdục ꞌlới ꞌdọ ꞌí ơi. ꞌVa ꞌchí ꞌva ꞌmứng ngắm ꞌmứng đi chăn. ꞌHáy ꞌmứng ꞌva ꞌhế, ꞌmá ꞌva ꞌhế ꞌmá phản ꞌchọ cu ꞌmá ꞌhế ꞌva cu hơng đảy hơng đảy. ꞌLống đang ꞌcọ đé ꞌphạ ꞌhế tham. ꞌPhạ ꞌcọ tham. Ăn ꞌhế ỉn căn ꞌtẹ, ꞌmặc căn ꞌtẹ. Cu ꞌchí ꞌhế báu ꞌmí nả ꞌmí ta ꞌlống đang hăng ꞌnạ. ꞌHáy ꞌmá ꞌviạk ổ ꞌviạk ꞌtố ꞌviạk. Ổ ꞌviạk ꞌmen căn ꞌviạk đi đơ. Chắng báu đi, ꞌmứng ꞌchí ꞌmá ꞌcốn ꞌnớ, ꞌchí ꞌkhé ꞌmá hả ꞌcọ ꞌcọ ca đen đen ꞌnớ. Keng ca hả ổ ꞌchu ꞌmự ꞌchu ꞌmự. Chắc kỉ ꞌquặc ꞌhịn, ꞌmứng ꞌkhé ꞌmá ꞌnạ. Ổ ꞌto săng đê, ổ ꞌviạk hăng đê, ꞌva ꞌmí ꞌviạk ꞌmự ꞌkhé ꞌmá ꞌnọng ꞌnị. ꞌVa ꞌviạk ꞌnọng ꞌviạk ꞌpi ꞌnạ, ổ ꞌto nả ꞌto ta ꞌmắn ꞌchí pên hăng đê. ꞌChí ꞌkhé ꞌmá ổ ꞌdệt ꞌviạk ꞌto săng đê đé ꞌva. ꞌCốn ꞌnạ. ꞌViạk ꞌnọng ꞌviạk ꞌpi ꞌcọ ꞌcoi ꞌmứng ꞌcọ ꞌsướng ꞌhế ꞌpi ꞌnhính ók thôi. Phua ꞌmắn ꞌcọ ꞌnị ꞌtẹ, phua ꞌmắn ꞌlế, phua ꞌmắn ꞌcọ ꞌkhé ꞌcọ nhảy ꞌmá. Cu chảu phua ꞌlế, ꞌchớ phua ꞌcọ ꞌhụ. Phua ꞌmắn ꞌcọ nhảy ꞌmá, cu chảu phua ꞌcọ. ꞌNhá, ꞌmắn ꞌcọ ꞌva, ꞌmắn ꞌva phua ꞌmắn ꞌcọ ꞌkhá ꞌnặn. ꞌChí phua ꞌmắn ꞌcọ ꞌva. Chả ꞌmắn phải, ꞌva ꞌmắn ꞌnhắng ꞌcọ. ꞌCọ pên ꞌnị ꞌnọng chắng chép sắp. ꞌChí ꞌkhé tham ꞌcọ ꞌmắn ꞌnhắng ꞌnặn chăm ꞌnạ. Út ꞌcọ ꞌnị ꞌnặn. ꞌMướng cu báu kén hăng ꞌnạ. ꞌMứng ꞌdệt hăng ꞌsịn ꞌnạ ꞌcọ ꞌnạ. ꞌKhé ꞌmá ꞌcọ lai ꞌcọ ꞌlới. Lai đa. ꞌChớ ꞌcọ ꞌchớ ổ ꞌchu ꞌchí ꞌkhé ꞌmá ꞌcọ ꞌcọ ꞌnị ꞌnạ ꞌhụ. Pun pan ꞌmá ꞌchí đa. ꞌKhé ꞌmá ꞌto săng đa. Ê, sỉ thôi à, phua ꞌcọ báu sỉ đảy à? Phải, ꞌva ꞌchí hảư sỉ đảy. Ăn ai, ꞌcọ ꞌmí ꞌmứng ꞌcọ ꞌchá. Ta cu, ꞌva ꞌmứng ꞌhá ꞌmứng ꞌva ꞌmứng ꞌcọ ꞌmí ꞌchí ꞌmí sỉ ꞌmá ꞌsịn. ꞌMí ꞌchí ꞌmắn ꞌmá ꞌpá ꞌmắn đô. ꞌChí ꞌmá, kin căn ꞌpưn ꞌmá ꞌsịn. ꞌMá ꞌhới ꞌmá ꞌhới, hả ơi hẻng ơi. ꞌNhá ꞌva ꞌsịn ꞌnặn. Hẻng ơi. Ê, sau ꞌcọ ꞌchí ꞌnghín đo ê ꞌnạ, hả ꞌchí báu ꞌnắn ꞌcọ báu thôi ê, hả ꞌchí ꞌdệt ꞌnắn thôi. Au ê, ꞌcọ ꞌnạ săng ꞌsé ꞌnạ, ꞌmặc căn đơ. Cu ꞌcọ ꞌchí hảư su dú ꞌnăng căn đơ, au tắt ꞌmạy tẳng ꞌhướn, ui, ók căn ꞌnị ꞌva ꞌmặc căn ꞌnạ, cá cơi ꞌnạ. Ê, ꞌmặc khai ꞌnạ, ꞌmặc đi chăn ꞌquá ꞌnạ. ꞌMắn ꞌva ꞌnị ꞌnặn, ꞌmá ꞌvặn, ꞌmắn ꞌnhắng thét ꞌcọ phủ ꞌmá ꞌvặn. ꞌChí ꞌchọ tắt, tắt ꞌchí hảư, tắt ꞌmạy, ꞌmắn ꞌchí lỏ hẳn ꞌlẹo, ꞌmắn ꞌcọ sai ꞌngớn, ꞌcọ khai, ꞌmắn ꞌcọ sai su. Căn dú, ꞌmá ꞌcọ ꞌnạp đảy, phua ꞌmắn ꞌvặn. Ú, hả ơi. Cong ꞌmá ꞌnị, ꞌmứng ꞌnạ cong ꞌmá phản ꞌngớn ꞌmá ꞌnị, ꞌmắn ꞌcọ báu ꞌchạ ꞌcọ đảy đê, dản ꞌmắn ꞌchí bẻo ꞌmứng đa ꞌsị đê. Hả ổ ꞌmá ꞌnạ. Báu hẳn păn ꞌngớn ꞌnưng ꞌsị đê. Pay ꞌnạ ꞌvặn ꞌmắn păn ꞌngớn ꞌmá, phua ꞌmắn ꞌmá ꞌhụ ꞌquá. ꞌMắn păn ꞌngớn ꞌmá, ꞌnị, ꞌcọ ꞌnhắng báu ꞌtố ꞌcọ ꞌnị. ꞌChẹo ꞌcọ báu ꞌtố ꞌnớ. Tham phua ꞌmắn ꞌmá ꞌcọ báu ꞌtố ꞌsịn ꞌmắn ꞌcọ ꞌnị. Hả ơi, hẻng ơi, ꞌnị ꞌmen ꞌdọ ꞌchá ꞌnị. ꞌMắn hả ꞌto căn pay ꞌchu cắp ꞌchu cón ꞌchá pay hên ꞌmá ꞌcọ păn ꞌngớn, ꞌmen ꞌmắn ꞌhá ꞌlứa, ꞌmắn ꞌmen ꞌcọ ꞌcọ ꞌnị. ꞌHụ đảy đo, ꞌcọ căn pên căn, ꞌmắn ꞌlứa ꞌmắn ꞌcọ ꞌcáng hơng, ꞌcọ ꞌva ꞌmắn ꞌcọ hơng ꞌtẹ. ꞌMắn ꞌcọ ꞌtố ꞌsịn ꞌchu ꞌtẹ, ꞌcọ ꞌnhắng ꞌchí thôi ꞌsịn ꞌlẹo, ꞌcọ ꞌnhắng đu ꞌmắn ꞌnạ ꞌva. ꞌMắn ꞌtố ꞌcọ ꞌnạ ꞌva, ꞌcọ ꞌchí ꞌcọ ꞌnhắng ꞌchí báu ꞌmắn păn ꞌmá mết ꞌcọ ꞌnạ. Hả ơi, hẻng ơi, ꞌnị. Hẻng ꞌmá ác ꞌcọ ꞌnị. Cu ꞌva ꞌlẹo pay song ꞌtưa, pay ꞌtưa ꞌlẹo ꞌcọ đảy ꞌmá, ꞌmá song ꞌtưa ꞌlẹo báu ꞌmí păn ꞌngớn ꞌmá cu. ꞌHáy ꞌva báu đảy ꞌnị ꞌmá. ꞌNgới ꞌngới, lố bôn, pay sam ꞌngớn bun ꞌnớ, ꞌmá khai đảy ꞌngớn dản ꞌviạk ꞌsịn ꞌmá. ꞌMen ꞌmứng ha ꞌviạk kin ꞌmắn ꞌmét ꞌva ꞌcọ ꞌnị ꞌmen ꞌnị, ꞌmứng ha ꞌva au ꞌtố au ꞌtố ꞌnớ đi ꞌcọ ꞌnị. ꞌChớ ꞌnị ꞌchớ ꞌnị ꞌhê báu đảy ꞌva ꞌnị ꞌnớ. ꞌMứng ꞌhê ꞌmét ꞌva, ꞌmét ꞌva ꞌhụ khắp ꞌhụ khék. ꞌMứng ꞌnhắng báu ăn ꞌna kiểm của ꞌmứng đảy ꞌcọ đảy ꞌquá. Phải ꞌnhớ ꞌnhắng báu kiểm, ꞌhụ kiểm của ꞌmứng đảy ꞌcọ đảy ꞌquá. Phải ꞌnhớ ꞌhụ kiểm ꞌmắn ꞌmứng ꞌhê ꞌmét ꞌva lắc ꞌnớ ꞌcọ đảy ꞌcọ. Bố, ꞌí ꞌtẹ ꞌnị. Khả ꞌva đảy. Doi, doi, ꞌnị ꞌnạ, doi, doi. ꞌMứng ꞌnị ꞌnạ, bơ, ꞌmen ꞌhụ ꞌnạ, bơ, ꞌmứng ꞌpá đi tỏn ꞌnạ, ôi, ꞌmen ꞌhụ ꞌnạ, bơ. ꞌMen ꞌmứng ác ꞌhịn ꞌnớ, ꞌí thái ꞌnớ, ꞌmen ꞌhụ ꞌnớ. ꞌTếng ꞌtáng cu ꞌchí khé ꞌtoi đuang ꞌmứng, đuang ꞌsự đi ꞌmứng ꞌmá. ꞌNị ꞌnạ, cu khả báu thôi ꞌnị ꞌnạ. Kem ꞌmá, kem ꞌmá ꞌchí dản ꞌnạ. Kem ꞌmá ꞌchí dản ꞌnạ. Cu khả báu thôi ꞌnị ꞌnạ. Hả ơi, hẻng ơi. Nhắc ꞌlẹo cu, nhắc cu ꞌmắn, kem ꞌmá nhắc cu ꞌmắn. ꞌNhá ꞌmá ꞌchí dú ꞌquá, ꞌlẹo ꞌnị ꞌmá ꞌmắn ꞌchí ꞌtố săng ꞌnị. ꞌNhá ꞌmá, ꞌquá. ꞌChí ꞌtố săng ꞌnị ꞌmắn ꞌcọ khék ꞌmá tham cu ꞌtố ꞌnị ꞌnạ, cu hảư ꞌpá ꞌsứa ꞌpá kiêu ꞌnạ. ꞌMí ꞌnhắng ꞌlẹo ꞌnạ cu ꞌtố săng ꞌmắn ꞌsịn ꞌnị ꞌnạ. ꞌChí pay ổ hăn ꞌnung ꞌnung ꞌnăng ꞌnăng ꞌchí pay ꞌmặc ꞌnặn đe. ꞌViạk ꞌdệt cu ꞌnạ. Thảu ké pay ꞌmặc ꞌmự dú ꞌnị ꞌmắn pun pan ꞌquá. ꞌViạk ꞌnọng ꞌviạk ꞌpi ꞌcọ ổ căn ꞌnọi ꞌnạ. ꞌMắn khék ꞌmá tham ꞌviạk pên ꞌnhắng ꞌlẹo đảy ꞌnị cu ꞌnọng ꞌtố săng ꞌmắn thôi ꞌnạ. Cu báu ꞌmặc đe. ꞌMứng ꞌnhá pay ꞌva ꞌva lông pay ꞌnhắng ꞌnặn ꞌnị ꞌmứng ꞌhạ, báu pé hua chaư ꞌmứng ꞌnị. Ăn ꞌmứng ꞌcốn ꞌhại ꞌmứng ꞌnhắng hăm ꞌhại pay ꞌsịn ꞌnạ ꞌquá. Ba ꞌhại ꞌpứng ꞌmướng ꞌcứ ꞌnạ, ui, ꞌcứ thảu ké ꞌmá ꞌtoi ꞌnị ꞌlẹo. ꞌHại ꞌtoi ꞌnị, ꞌtoi ꞌnị, ha. Ui, ꞌnị, ꞌviạk khắp, khắp ꞌdam ꞌluống ꞌmá. ꞌViạk ổ ꞌtụ, ổ ꞌtụ ꞌmá. Ổ ꞌtụ thôi ꞌlẹo, thôi ꞌlẹo ꞌmứng. ꞌMá, thôi ꞌlẹo ꞌmá ꞌmứng ꞌcốn. ꞌCọ ꞌva thôi ꞌmứng ꞌchí khék ꞌmá hẳn ꞌnị ꞌcọ ꞌnị, ꞌmứng ꞌchí khổ thôi ꞌnị ꞌnạ, ꞌmứng ꞌchí khék ꞌnị ꞌtẹ săng đé ꞌlẹo ꞌnị. ꞌChí khék ꞌmá ꞌcọ đảy đé, ꞌchớ ꞌmí ꞌviạk ꞌquái ổ ꞌmá, ꞌcọ khék ꞌmá hẳn ꞌnọng ꞌnị, ꞌmứng ꞌchí pay khék săng ổ căn ꞌcọ đảy đé. ꞌNhắng ꞌnị ꞌcọ ꞌquái ổ ꞌnị ꞌcọ ꞌquái ổ ꞌmá ꞌcọ đảy đé. ꞌCốn ứn ên đé, ꞌcốn ứn ên ꞌchí khék ꞌmá hẳn đé. ꞌCốn phua, phua cu khék ꞌpá săng ꞌmứng kỉ ꞌtưa căn, ꞌmứng chắng khék ꞌmá đảy căn. Dản ꞌmí ꞌtưa, ꞌmắn ăn ꞌquá ꞌmá, ꞌcốn ꞌchạ ꞌcốn ꞌtái ꞌmắn, ꞌcốn ꞌmắn ꞌmí lai khék lai ꞌcứa ꞌtưa đé, bắt cu đá lăng. ꞌViạk bắt ꞌmí ꞌtưa. Nhỏn ꞌmứng ꞌnhắng ꞌva lai lo ơi. Hả ơi. Hả, hên số máy ꞌmứng đa la ꞌnạ, báu ꞌmí số phản ꞌnạ. Tin nhắn dọc dọc ꞌchí kỉ păn số ꞌmá đé. Nhắn ꞌmá, nhắn ꞌmá, ꞌmá đé. Thôi, ꞌnhá, ꞌmứng ꞌchí thôi, thôi, ta ꞌtẹ đé, ꞌcọ ổ đi ꞌmứng đi ꞌchạ ꞌnị. ꞌVa ꞌmứng ꞌchí thôi, thôi ꞌsịn ꞌnạ, ꞌchu ꞌtẹ. Ta ꞌmứng ꞌva ꞌmứng so ꞌnị ꞌlẹo, cu ꞌcọ báu ꞌphắng đé, ꞌngớn ꞌhế báu khót kin bón ꞌván ꞌmắn ꞌnọng khả báu thôi ꞌnị. Ăn ꞌhế ꞌmen cu chảu ꞌvạy ꞌsịn, ók ꞌchớ ꞌdệt ꞌviạk ꞌmá, ta cu chắng chảu ók ꞌmá. ꞌMứng ꞌnhắng kheng, ꞌmứng ꞌnhắng ꞌngán ꞌnạ, cu hảư báu ꞌphắng ꞌnị. ꞌDiu ꞌmứng ꞌmá ꞌva sốp ꞌlạ, cu hảư báu ꞌphắng, ta kỉ ꞌtưa ꞌnạ, ꞌmứng ꞌva ꞌnạ, cu hảư báu thôi ꞌnị, ꞌmứng ꞌnạ. Cu hảư ꞌchạ sia su ꞌlẹo. Té ꞌmứng ꞌnạ, té ꞌtoi ꞌcốn so ꞌlẹo, ꞌcốn so ꞌlẹo. Té ꞌtoi, té ꞌtoi ꞌva ꞌcốn té ꞌtoi. ꞌCọ ꞌmứng ꞌchí khék đảy ꞌmá, ꞌnị ꞌcọ ꞌnạ ꞌchí khék đảy ꞌmá săng, ꞌnị ꞌcọ ꞌnạ ꞌva ổ, ổ đé ꞌva. Pên ꞌtẹ ꞌmứng ꞌnạ. Khen, cu ꞌva. ꞌCọ ꞌmứng đé, ꞌmứng ta bók ꞌtọ ꞌquá. Ta ꞌmứng ꞌnạ bók ꞌtọ ꞌtẹ. Ơ đé. Ta bók ꞌtọ săng ꞌnị. Sa ꞌcọ ꞌhụ ꞌcọ ꞌnạ số máy ꞌmứng pên ꞌnạ ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmắn ꞌchí lăm đin pay ꞌtáng đé. ꞌLẹo số ꞌnị ꞌphạy ꞌmứng ꞌmắn ꞌcọ số ứn ꞌmắn ꞌchí đé ꞌcọ số cáu số điêu ꞌlẹo. Hả, ơi. ꞌMự ꞌnị bép ꞌnị ꞌmen ꞌquá cu ꞌlẹo ꞌva? Hả, doi, té ꞌlẹo. ꞌNị ꞌnạ cai ꞌnạ ꞌnớ. Quay. Ơ. ꞌMứng ꞌnhắng ꞌmá săng, ꞌnhắng ꞌmá săng, ꞌnhắng săng thôi, ꞌnhắng săng thôi. Khay ꞌnạ. ꞌMứng ꞌchí ꞌva ꞌnạ, ꞌva ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí khék ꞌsịn hả đi ꞌnặn. Khék ꞌmứng thôi đó. Ê, ꞌchớ ꞌnị ꞌchớ ꞌnặn ꞌmứng ꞌhê báu đảy ꞌva ꞌnạ. ꞌTếng ꞌcắm cu ꞌchí khék ꞌpưa ꞌvạy đuang ꞌmứng. Pên ꞌnhắng ꞌlạ hả ꞌmắn pên. ꞌMắn ꞌhọt bón ꞌhại bón ꞌnặn ꞌnạ, ꞌhọt bón kin bón ꞌván, ꞌpưa ꞌcọ đảy ꞌcọ pay ꞌnị ꞌnạ. ꞌMứng ꞌhá ꞌva ꞌnạ cu nhẳn ꞌmứng ꞌnạ ꞌchí ꞌmặc. ꞌMứng ꞌhá ꞌva cu nhẳn ꞌmứng ꞌva ꞌnạ ꞌquá khay ꞌnạ, ꞌmứng ꞌhá báu thôi ꞌquá, ꞌmứng ꞌnạ ꞌchí khék thôi ꞌquá. ꞌMắn thảu ꞌmắn sắm ꞌnị đé, té chăm ꞌnị khé đi dáng, thảu đảy ꞌcọ đảy ꞌcọ đi dáng ꞌnạ, ꞌnị đi đu đảy ꞌcọ đảy ꞌcọ ꞌnạ. Hả, ơi hả ꞌngới té. Chăn cu, cu chăn ꞌngớn ꞌmắn ꞌchí ꞌdạk, ꞌngớn ꞌlụk khék chăn ꞌngớn ꞌmắn ꞌchí ꞌdạk. Ô, hả, ơi hả ꞌngới. Cu chăn khả neng ꞌhụ đé ꞌnị đé, báu ꞌchí cu ꞌchạ, ꞌcọ đảy cu chăn khả neng chăn ꞌnặn ꞌhụ đé. Cu chăn khả neng ꞌmắn ꞌchí ꞌnặn. ꞌViạk ꞌnọng cu ngắm ꞌsịn ꞌhịn ꞌmá ꞌva ꞌhế cu. Bú ổ điện ꞌhế cu ꞌchạ ꞌhịn ꞌmá. ꞌMá ꞌlẹng dá cu ꞌsịn ꞌmá. Báu ꞌchí cu. Cu ꞌnhắng ứt ꞌlẹo đé, báu ꞌchí ꞌhế ꞌnhắng ꞌngớn. ꞌHế ꞌchạ ꞌcọ đảy, ꞌmứng ngắm đi chăn đé. Hả, ơi té. Pá pay pá ꞌmá, pá pay pá ꞌnưng ꞌva, pá đi ꞌlống song đin pít lai ꞌquám ꞌmứng ꞌnạ. Chắc kỉ thứ kin ꞌnhắng pay. Đi ꞌtụ ꞌmứng khay ꞌmen ꞌva. ꞌTụ chaư ꞌmứng đi. Thôi. ꞌMứng té ꞌchạu khay khék ꞌquá ꞌhêng. Pá ꞌmứng ꞌnọng ꞌmứng khay ꞌnhắng. Thôi ơi, ꞌmứng ꞌphắng đi chả đi. ꞌMá ꞌmứng đảy ꞌdệt ꞌnéo đaư pay ꞌnéo đaư ꞌnớ. Cai báu ꞌpẹ ꞌmứng đé, ăn ꞌmứng ꞌcốn ỉn chun, há ꞌsị lo, ꞌmen sú ꞌdọn sú lắc ꞌmứng chắng ỉn ꞌnới ꞌnớ, chắng ꞌnhá ꞌchí ꞌmá ỉn phua sau ꞌnớ, ꞌmen ꞌmứng ꞌdọn ꞌmứng lắc ꞌnới ꞌnớ. ꞌMá ꞌnọng báu ꞌchớ đé. Ti ꞌnị báu ꞌchăn ổ ꞌmứng ꞌlẹo, cu hák báu ổ ꞌmứng, ꞌmứng ꞌkhé ꞌnớ cu ꞌcọ báu ổ. Báu ꞌchạ ổ đảy ꞌmá ổ ꞌcứ ꞌnặn, au ꞌcọ ai đuang ꞌmá. Báu ꞌchí pên ꞌnhá ꞌmắn pên đảy ꞌchăn ꞌmá báu ổ đi ꞌnớ, cu hák báu thôi ꞌhịn. Ơ, hák báu ổ ꞌmứng ꞌnặn, ꞌkhới ꞌnặn, ꞌcọ ꞌmứng ꞌnặn. ꞌCọ ꞌmí ta ổ, ꞌcọ ꞌmí ꞌhứng ꞌnớ. ꞌKhăn ꞌchớ ꞌhứng ꞌnớ. ꞌKhăn báu ꞌkhăn ꞌhụ chắc ꞌva ꞌpọ khuôn ꞌtáng ꞌnớ, khả căn ꞌcọ khả ꞌnụ ꞌnớ. Cu hák báu thôi ꞌnị, ꞌmá chắng ꞌmí dú ꞌcới ꞌnớ. Ơ, khả căn khả, ꞌcọ ꞌkhăn ꞌmá thó hảư đảy ꞌnớ, ꞌmứng ꞌmá thó hảư, ꞌmứng ꞌmá thó ꞌnạ đảy. ꞌMứng ꞌmá thó hảư, ꞌcọ khét, ꞌcọ ꞌva ꞌmứng ꞌkhăn ꞌmá thó hảư ꞌnớ, ꞌtạu đảy ꞌnớ. Hả, ơi, hẻ ꞌngới ꞌtẹ. ꞌNặn ꞌnhá ổ, ꞌtọn ꞌnị, ổ ꞌnứa ꞌchạ ꞌnạ ꞌmưa ꞌnặn, tải ꞌpái, ꞌchí ꞌmí kin đảu ꞌcọ ꞌchẹ hê. Mết ꞌhứng sia ꞌnị ꞌnớ. ꞌChí ꞌmí kin đảu kin ké đảy, ꞌmí ꞌnặn hại ꞌmá ổ ꞌnị, tải ꞌpái. Ôn pên ꞌsị ꞌnị. Đảy ꞌmá sú ꞌchạ ꞌcọ ꞌnị, pi ꞌnị, pi ꞌcọ chắng ê đi ca cưa ca đen ꞌnị. Ơ, ꞌmắn ꞌcọ ꞌpá ꞌmắn ꞌcọ nó ꞌmắn ꞌcọ ꞌsị. Ê, đi đu ꞌnhá ổ, ꞌcọ ꞌtố ꞌmắn lọt nghẹt. Đi ꞌnhá đu ꞌnhá pên, ꞌcọ ꞌmắn lọt ꞌmắn ꞌcọ. Dẻo khắp kem ꞌmắn ꞌcọ ꞌcắn ꞌmắn ꞌcọ ꞌnớ. ꞌMắn ꞌchí ꞌhăng ꞌnặn ꞌnớ. Khắp ꞌmắn ꞌchí ꞌcọ đi, ꞌcọ pên ꞌtẹ sa đi ꞌva ꞌmắn ꞌdội khắp, khắp ꞌmắn ꞌchí đi. ꞌCọ pên ꞌtẹ ꞌcọ đi. ꞌDội ꞌsịn ꞌnớ, cu ꞌcốn ꞌchạ ꞌnớ, cu báu ꞌdội, cu báu lắc ꞌsịn ꞌnớ. ꞌChạ, cu báu ꞌchạ, ꞌtố ꞌchạ ꞌnớ. Thết ꞌchạ ꞌlẹo ꞌmắn khắp ꞌtố ꞌnưng ꞌnị. Khắp ꞌcọ ꞌkhắm ꞌmen, pay ꞌcọ pay ꞌmen. Khắp, đồng ý. ꞌLụk phua hảư pay ꞌcọ chắng pay. Phua pay hảư pay ꞌtáng ꞌcọ chắng pay. Báu ꞌdệt ꞌnớ ꞌmứng ꞌnị đé, ꞌchớ lo lo khé đen ꞌchớ phua sau ꞌnớ. Khé ꞌdội, khé đi ꞌhêng ꞌnị đé. Hả, ơi, hẻ ꞌnới, ꞌcọ ꞌcốn ꞌnị pên ꞌsịn ꞌnị đé. ꞌCọ đảy ꞌnhắng ꞌnọi, ꞌnhắng ꞌnọi ꞌmí ꞌcọ đảy, báu ꞌchí đé. Chăm ꞌhua ta ꞌchớ đảy ꞌhó ꞌnặn. Hua băn ꞌhó ꞌnớ lo, ꞌmắn. ꞌCọ chắng ꞌnhắng ꞌmá khẻ ꞌnụ ꞌmá đé ꞌmắn ꞌcọ ꞌmắn phải ngắm ảp ꞌhó ꞌcọ ꞌmắn ꞌnị. ꞌNị ꞌcọ thảu ꞌchí ꞌnặn ꞌnị ꞌmắn. ꞌCọ chắng ꞌcọ ꞌmắn ngắm khẻ ꞌnị. Hả, ui, ꞌcọ chắng ꞌcọ ꞌnhắng chắng ꞌcọ chảu ꞌcọ ꞌchí hả ꞌcọ đé ꞌmắn ꞌva. Ui, ui, ê ꞌtẹ, thôi, thôi, thôi. Ổ ꞌmứng ê ꞌtẹ ꞌnứa ꞌchạ ꞌnạ, ꞌnứa. Báu ổ đảy lo. ꞌNứa ꞌchạ ꞌnạ ꞌmứng ê ꞌnạ, báu ổ đảy. ꞌNhá ꞌmá ổ, ꞌnhá ổ đi ꞌtọn, ꞌnhá khé ꞌmá ꞌtọn. Ơ, ꞌtố ꞌtọn ꞌnặn mết ꞌnớ. ꞌCọ ꞌchí khé pay ꞌchái đuang ꞌnị. Khai đuang, ꞌcọ ꞌchí khé pay khai đuang chang đu.